Permiso, ore pa'i, ajépa, rome'ẽta peteĩ agradecimiento pejumi haguére orerechami, ha peikuaami avei upekuévo, peikuaamíta avei ke ndaha'eiha la ore roikopa rei ápe. Heta gente he'i umi indígena upépe ya oñemoindígenantema, ndorekovéima icultura, ndorekovéima iñe'ẽ, ndorekovéima iñembo'e. Ha entonces ke pehecháta pende resa rupi ke ndaha'eiha upéicha, ajépa. Ha entonces ko'ág̃a ore pa'i ome'ẽta peteĩ agradecimiento ha avei la ore retarãkuéra oacompañáta ha la ore mba'epu, ore takua ha popygua, ha la roipurúva ore la roñembo'etahápe. Ha rovy'aiterei, ndaikuaái mba'éichapa aagradecepáta peẽme ha avei más tuichave chembovy'a pe doctor oñecompromete ñande ayuda ñande ropyrãre. Ha otra semana rupi ya algunos respuesta ombohasáta. La otra semana ñañepyrũtama, ndaha'éi respuesta. Ñañepyrũta nde ñañepyrũtama. Ha ore ñaiméta en contacto ñande ha jahecha mba'éichapa ñamba'apo ya. Oĩetéma. Bueno, Pepe, mira, le recuerda alguna palabra. Ha'evete, che aguyjete pavẽ peẽme. Oiko ñande mba'éichapa Tupãkuéra oiméne pende rovasa, ajépa, peg̃uahẽmi apy ko'ápe. Kóa ore ro'e tekoa. Tekoa. Ha pehechami ore rechapavẽ mba'éichapa siempre, ja'érami, ore ruvicha tenonde, ja'érami roguereko teri, roñeha'ã teri ore reko. Ja'érami roguereko teri, ha'évare ja'érami peẽme, rome'ẽta peẽme ore aguyjéte mbarete ikatu hag̃uáicha Tupã ra'ykuéra nepytyvõ, ikatu hag̃uáicha osẽ porãmba pende rembiapo pavẽ, aje. Ha romoñendúta peteĩ henda rupi tangara, ikatu hag̃uáicha pe rupi mante ore jepopy mbarete rome'ẽta peẽme. Ikatu hag̃uáicha peraha tembiapo, avei ore ndivekuéra pavẽ oikotevẽmíva ndive, siempre ore rojerure rembiapo, ore opymípa mba'éicha ikatu ñamoĩ porã ore, aje, péva la ore mba'e ñeikotevẽ. Ha aguyjevete, entonces romoñendumíta peẽme ore popygua pavẽ. Aguyjevete, añetéma, jurua kuéry, ñande Ru Tupã kuéryma omoĩ tape jogueroguatami hag̃ua, ñande rupyty. Ha chembovy'a, che retarãkuéry, peju. Jahecha mba'éichapa jurua kuéry ñande oupytymi ñande rekoa, ñande Ru Tupã, ñande Tupã remiandu rupíma oupytymi. Ha'évare ha'ekuéry he'i mamo rupípa ñepytyvõ roapy, pero jekuaáta ñande yvýpe. Ha'ekuéry, ha'ekuéry ha'e ae ikature'ỹma, ha'e rupi ñanepytyvõse, ha'éma mba'e porã rei katu e'ỹ, mba'e porãetéma, ha aguyjevete ñame'ẽ ñande Ru Tupã, ñande Ru Ñamandu kuéry, ñande Ru Karai. Ha'ekuéry tohecha mamo rupípa ñanepytyvõta ñande yvýpe, ha jurua kuéry rupípa mamo rupi ome'ẽ ñepytyvõ. Ha aguyjevete ikatu'ỹ ko jurua kuéry rupíma. Omoañetéramo, ja'e chupe jurua kuéry, ja'e chupe blancokuéra oupyty ñande rekoa. Añete. Ha he'i mamo rupípa ñanepytyvõta. Ha añete, heta apy jurua kuéry, ja'e chupe blancokuéra oúva. Ha pya'ete oúnte, he'ínte ñandéve ñanepytyvõtaha ha oho ndouvéi, térã nañahenduvéi chuguikuéra mba'e. Ñandéve g̃uarã, chéve g̃uarã upéa ndahasymo'ãi chéve la jurua kuéry ñanembotavýrõ. Porque ou peteĩ opýre ñanepytyvõta, opy ndaha'éi ñande ñanemanda, opy omanda ñande Ru Tupã. Peteĩ jurua oúma va'ekue, he'i roipytyvõta opy rehe, ha ou ijapu. Upéa ndaha'éi oréve, upéa ñande Ru Tupãme ou ha'e ijapu. Ha ndaha'éi ore rehe ojapo, ja'e, ndaha'éi ore orembotavy, ñande Ru upéa ohecha. Ijapu va'ekue ñande Ru ohecha mba'éichapa ocastiga upéva. Oúrõ omoĩ pore peteĩ. Nda'éi jepe ha'e, nda'éi jepe upéicha ahechágui, sino amombe'únte mba'éichapa ore reko, aje. Ha ore roñembo'e. Pero ko'ápe noroñembo'emo'ãi, ore rohechukáta péicha tangara. Upe rupivépa ñepytyvõ nome'ẽi peẽme ha oréve. Ore iglésiape la roñembo'e ñande Ru Tupãme. Oka rupi katu roporaíte. Péicha purahéi ya roguereko avei oka rupigua. Ha ore ñande purahéi oka rupigua. Ñoangarãeta. Jahecháta. Jahecháta tangara. Sí, no. Anda, Pavel.